Ƀing anŭn ñu yơh. Kơ jăk ong tơbiă lĕ pơ met ong anai mă kơ brơi kroi. Anai kroi, gơm nong. Tê, am nong tê. Yuin ñu anŭn, Yuin. Arăng kơwă hă, suang hă, arăng ôh tăm video rai hă. Ê, kơsĭ ôh tăm video. Hăp thâo. Thâo yơh. Alah. Alah. Săk mă. Alah, ê, wah hut. Hei. Ƀing Jrai. Se liikkuu sitä kauhean hitaasti. Ơ, mas anai. Pô. Bơ, cho quay cho, cho quay cho. Ba sơ lăng kơ tĭ quay video Yuin chụp kơ tơ mẹ. Nyt hiukset haisee sinne. Ei kun mini. Hiam yơh, Yuin anŭn lăng čô sa phra phra mơ̆n. Mitä ihmettä? Yă, mĕn mă. Yun hut. Olkaa Superman jotenkin. Hei, mä lennän. No niin, tehdään uudestaan Superman. Mä lennän. Mä menen eka. Sit enää, sit mennään. No niin, nyt. Sitten uudestaan tonne.